Kotong yang bamusu deng Dia, Dia yang cari jalan ko kasi dame sang kotong. Salom, bapa mama, sodara-sodara, para pencinta mimbar UBB GMIT di mana saja berada. Hari ini kotong katumu lai. Kotong nanti mau bacarita Roma 5 ayat 1 sampai 11. Ma sebelum kotong baca ayat bacarita, mari kotong sembayang. Bapa manis di sorga, tagal Engkau sayang kami dengan cara luar biasa, Engkau kasi kami Bapa pung Anak sayang Yesus Kristus, jadi kami punya Kaka sulung dan Juru Selamat. Kami berterima kasih Bapa, tagal lewat Dia kami dapat bagian dalam hidup yang kekal di Bapa pung rumah yang kami mulai rasa masih di bumi ini. Tagal itu kami mau dengar firman-Mu, Bapa. Tolong kami dengan Roh Barisi supaya firman yang kami baca dari Roma 5 ayat 1 sampai 11, abis kami renungkan ini, kami bisa tangkap dia pung arti, supaya kami bisa rasa Bapa pung kasih sayang pung hebat. Ko kotong idop dengan hati babunga sebagai anak-anak Bapa di sorga. Dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Kita dengar bacaan Roma 5 ayat 1 sampai 11 pakai bahasa Kupang. Roma pasal 5. Jadi, tagal kotong parcaya sang Tuhan Allah, andia ko Dia cap sang kotong orang hati lurus. Ais kotong pung hati su jadi barisi kasi sang Tuhan, tagal kotong pung Bos Yesus Kristus, yang Tuhan su kirim datang, ada buka jalan ko kotong bisa badame. Kristus kasi tunju Dia pung hati bae sang kotong bagitu, tagal kotong parcaya sang Dia dolo. Andia ko kotong pung hati bisa jadi kuat. Deng kotong ju hati babunga, tagal botong tau bilang, nanti Tuhan mau angka kotong, ko iko rasa Dia hebat. Biar kotong dapa susa macam-macam, ma kotong hati babunga tarus. Te kotong tau bilang, kotong balajar dari susa, ko biar bisa batahan lebi kuat lai. Kalo kotong batahan dalam susa, itu bikin kotong sonde jato. Deng kotong pung idop bikin sanang Tuhan pung hati. Kalo kotong idop lebe kuat bagitu, itu bikin kotong parcaya lebi kuat bilang, nanti Tuhan mau kasi tunju Dia pung hati bae sang kotong. Kalo kotong parcaya lebi kuat bagitu, kotong sonde malu. Te Tuhan su kasi kotong Dia pung Roh yang barisi, ko kotong bisa tau dalam kotong pung hati bilang, Dia ada sayang bambanya sang kotong. Dia kasi tunju Dia pung sayang bagini. Waktu kotong masi tar mampu bikin diri babae deng Tuhan, tau-tau te Dia kirim Kristus ko mati kasi sang kotong yang idop sonde toe sang Tuhan. Tuhan pili waktu yang pas bagitu. Pikir bae-bae dolo. Te jarang ada orang yang sadia mati ganti dia pung taman yang hati lurus. Mungkin ada orang saparu yang sadia mati ko tolong orang yang hati bae. Ma Tuhan Allah su kasi tunju Dia pung sayang bambanya kasi sang kotong. Tagal waktu kotong masi bikin sala, Kristus mati kasi sang kotong. Tuhan Allah cap sang kotong orang hati lurus yang babae deng Dia, tagal Kristus kasi tumpa Dia pung dara ko mati kasi sang kotong. Padahal kalo orang bikin sala, Tuhan mara. Ma tagal apa yang Kristus bikin tu, kotong yang bikin sala sonde kana hukum lai. Dulu kotong bamusu deng Tuhan. Ma Tuhan pung Anak sandiri mati ko bikin dingin Tuhan pung hati, ko biar kotong bisa badame deng Tuhan. Jadi sakarang kotong sonde bamusu lai, ma su babae kambali. Lebe-lebe lai, tagal Kristus su idop kambali, nanti di hari kiamat, Dia ju kasi salamat sang kotong, ko jang kana Tuhan Allah pung hukuman lai. Bukan bagitu sa, kotong pung hati bisa babunga bilang, Tuhan tu hebat talalu. Tagal kotong taika deng Dia, kotong bisa jadi Dia pung orang. Tagal kotong pung Bos Yesus Kristus su mati kasi sang kotong, ko bikin kotong badame deng Tuhan. Bapa, mama, basodara samua, ini hari kotong coba mangarti Roma 5 ayat 1 sampai 11. Ini bacaan ini, dia pung isi memang luar biasa pung Tagal Paulus mau kasi tau kotong, Tuhan Allah pung hati bae, Tuhan Allah pung kasi karunia, Tuhan Allah pung sayang yang sonde masuk akal. Tuhan Allah pung sayang yang aneh, yang ajaib. Dia pung ajaib itu Paulus carita di ayat 7 bilang begini. Coba bosong inga babae. Di ini dunia ini, sonde ada orang yang mau mati ganti orang yang lurus, biar dia pung kawan juga. Mangkali ada orang yang mau mati kasi dia pung kawan yang bae hati. Ma itu jarang mau mati. Di Roma 5, Paulus kasi tau kotong bilang Tuhan Allah laen. Paulus bilang waktu kotong masi lamah, kotong sonde ada daya untuk bikin apa yang bae, yang bikin senang Tuhan Allah pung hati. Kotong belum ada daya untuk bebas dari dosa, jadi dosa masi ika kotong kuat-kuat. Kotong masi orang durhaka di ayat 6 dan 8. Kotong masi bamusu deng Tuhan di ayat 10. Artinya, kotong sonde tarmasuk orang hati lurus, sonde tarmasuk orang benar, sonde tarmasuk orang yang bikin bae. Kotong ini sonde tarmasuk orang yang bae hati. Biar bagitu ju Tuhan Allah sayang kotong. Itu ajaib ko sonde? Tantu sa itu luar biasa. Itu sonde maso akal sehat. Iko kotong pung akal sehat, sonde ada alasan ko Tuhan Allah sayang sang kotong. Apalai sampe kasi Dia pung Ana yang cuma satu orang sa, ko mati ganti kotong. Itu sayang yang gila, sayang yang sonde maso akal, sayang yang aneh. Ma Paulus bilang tagal Tuhan Allah pung sayang sang kotong itu tidak logis, aneh, sonde maso akal, mujizat, andia ko kotong jadi heran. Kotong bingung ko sonde tau mau omong apa lai. Kotong cuma tanganga sa liat ini Tuhan Allah pung kasi sayang dan Tuhan Allah pung bae hati. Tanganga tagal kotong su terima ame Tuhan Allah pung bae hati itu. Kotong su terima ame Tuhan Allah pung kerja yang kas tunju sang kotong Dia pung sayang. Dia pung hati bae kasi kotong, itu kotong su lia. Andia ko Paulus bilang kotong, bilang kotong musti bermegah. Kotong musti idup deng hati babunga. Bermegah deng hati babunga ini bukan sombong. Bukan puku dada ko kas tau orang bilang lia sa. Bukan itu. Tapi hati babunga di sini dalam arti kotong tau diri, kotong gembira, rasa terima kasih karna kotong orang jahat, ma Tuhan sayang kotong, Tuhan kasi Dia pung Ana ini Yesus Kristus, supaya di dalam Yesus Kristus kotong badame deng Dia. Kotong yang bersalah deng Dia, Dia yang cari jalan ko dame deng kotong. Kotong yang lari dari Dia, Dia yang cari jalan untuk dame deng kotong. Kotong yang bamusu deng Dia, Dia yang cari jalan ko kasi dame sang kotong. Tadinya kotong ini bamusu deng Tuhan. Kotong berdosa. Ma Tuhan kasi Dia pung Ana itu jadi apa? Jadi juru dame. Dia kasi badame kotong itu bukan deng bayar denda. Sampe kotong biasa orang sala mau dame na bayar denda. Kerbau ko, babi ko, doi perak ko, selimut ko. Bukan. Tapi denda yang Tuhan Allah bayar kasi kotong itu, Dia pung Anak sendiri. Dia kasi Dia pung Anak ko mati, ko tebus ame kotong dari dosa. Supaya deng bagitu Dia bikin kotong jadi orang hati lurus, jadi orang yang dibenarkan. Ais itu Tuhan Allah pung Anak tu bukan hanya juru dame ais Dia bangun jalan kasi kotong, sonde. Dengan jadi juru dame, Dia buka jalan kasi kotong, abis Dia antar kotong babae sampe Dia pung Bapa pung muka. Ko kotong bisa idop rasa Dia pung Bapa pung hati bae, supaya kotong bisa idop rasa Dia pung Bapa pung kasi karunia. Paulus bilang, kotong bisa dapa ini berkat ko jadi orang yang hati lurus, jadi orang yang dibenarkan, tagal kotong percaya dan mengaku bilang, Tuhan pung Anak, andia Yesus itu, yang jadi kotong pung juru dame dengan Tuhan Allah. Ais Dia ju sonde bisa maso pi Tuhan Allah kas tenga kotong, tapi Dia bawa kotong di sana, supaya kotong ju rasa ame Tuhan Allah pung hati bae. Tagal itu, sapa yang dengar ini carita, mari su buka hati lebar-lebar, terima Tuhan Yesus jadi juru dame deng Tuhan Allah, tanganga deng Tuhan Allah pung sayang, abis hidup bermegah, hidup deng hati babunga. tagal Tuhan yang sayang kotong deng cara yang luar biasa. Mari suda percaya sang Dia, bilang Dia jadi kotong pung juru dame, ais kotong bisa idop rasa Bapa di sorga pung hati bae. Coba liat ayat 1. Tagal kotong percaya sang Tuhan Allah lewat Tuhan Yesus, andia ko kotong jadi orang yang dibenarkan, orang yang hati lurus. Di ayat 2 bilang, tagal kotong ada iman, ada percaya sang Tuhan Yesus, andia ko kotong bisa dapa jalan maso pi Tuhan Allah pung ruma ko rasa ame Tuhan Allah pung sayang. Bapa mama samua, Tuhan Allah pung sayang yang ajaib yang kasi kotong itu bikin kotong bermegah. Bahasa Kupang bilang bikin kotong hati babunga. Ma ini di bacaan tiga kali pake hati babunga. Di ayat 2 bilang, bermegah dalam pengharapan bahwa kita masuk dalam kemuliaan Allah. Di ayat 3 bilang, bermegah dalam sengsara. Bahasa Kupang bilang, biar kotong dapa susa macam-macam tagal kotong percaya sang Tuhan Yesus, ma kotong idop deng hati babunga terus. Ayat 11 bilang, bermegah dalam Allah oleh karena Yesus Kristus, karena kotong su jadi Tuhan Allah pung anak sayang. Bapa mama samua, berhubung dengan bermegah dalam sengsara, beta mau bilang bagini. Kotong orang sakarang ini, orang Sarani sakarang ini, orang Kristen sakarang, termasuk pandita-pandita saparu, sonde mau idop susa-susa tagal Tuhan Yesus. Kotong mau cari karja yang enak-enak sa. Kotong mau idop gampang-gampang sa. Andia ko ada anak Tuhan yang su jadi anak Tuhan, jadi pelayan Tuhan, jadi hamba Tuhan, ma basili mati ko jang dapa susa tagal dia pung panggilan iman itu. Kotong cari akal ko dapa Dia pung sayang, ma jangan iko Dia pung susa. Iman yang bagitu, yang basili susa itu, yang Paulus bilang, itu yang sonde betul. Paulus bilang kalo kotong idop dengan mau rasa ame Tuhan Allah pung hati bae, kotong ju musti siap, musti barani, musti tabah untuk tanggong macam-macam susa di ini dunya. Kotong pung iman iko Tuhan Yesus diuji oleh sengsara, diuji oleh susa macam-macam tagal kotong percaya sang Tuhan Yesus. Sapa yang kuat batahan dalam susa tagal Tuhan Yesus pung nama, Tuhan Yesus pung karja, Tuhan Yesus pung gereja, orang itu pung iman adalah iman yang tulen, iman yang asli, iman yang sejati. Orang yang mengaku percaya sang Tuhan Yesus, ma dapa susa sadiki tagal Tuhan Yesus pung nama, Tuhan Yesus pung karja, dia bangun bongkar, orang itu pung iman sonde tahan uji. Itu bukan iman sejati. Itu iman akal-akalan. Itu iman tidak asli. Itu iman imitasi. Itu iman palsu. Jadi, jangan lupa bapa mama, bilang Tuhan Yesus jadi kotong pung juru dame, su kas dame kotong deng Bapa di sorga. Tagal Dia barani susa, Dia barani sengsara, Dia barani berkorban diri. Andia ko kalo kotong barani tanggung susa di jalan iko Tuhan Yesus, itu namanya kotong setia, dia mau iko Yesus tarus-tarus sampai di sorga. Itu yang di Kidung Jemaat 388 ayat 3 bilang, "Biar bertabah hatiku menantikan-Nya." Amin. Mari kotong sambayang. Bapa manis di sorga, terima kasih Bapa sayang kotong deng cara aneh yang bikin kotong bisa rasa Bapa pung sayang dalam nama Yesus dengan percaya, dengan hati babunga. Tapi Bapa kasi ingat kotong lewat Bapa pung firman, kalo sapa iko Yesus di ini dunya, biarpun hati babunga, tapi juga ada banyak susa tagal iman. Kasi kotong kuat, Bapa, supaya barani pikol susa iko Tuhan Yesus, supaya kotong jang kas tenga Tuhan Yesus tagal lari dari susa, ais kotong pung iman ju ilang buang parcuma. Tapi kotong setia iko Yesus di Dia pung sengsara, kotong iko Dia sampai idop yang kekal. Amin.